Tun tprsamsa raan Kchiir Laaika va Nowlam Knowl maa 16. Pau bule, Tplaan na. Malam 1. Nani Abib thla va danda Mukpu Rinpu hin nani tplaan na ado thlot raan, mleija ava nit jaan kat ti Mukpu Rinpu ngi Ijip paam thungki nana ado tren thu piik en. Malam 2. Ungta Mukpu ngi mming kdar nara mun khat ndo ksolra authu nani silpa khat mata kelrampa khat eayou da Mukpu Rinpu hin nani tplaan na tlaidon ado thlot raan. Malam 3. Ungu nani yang yu pum thenpen ksa roni me, nit tkiu lik thung va nani yang yu tak thenpen dati amal raan, ava then kngol thenpen mleija nani Ijip paam thungki akunsun in pha thung va kuknot thotho ngi akunsun lei inni Ijip paam thungki akunsun inna arin kumpung thuni ado bin pha tlit raan. Malam 4. Ava leiji nit tkiu lik thung va naan paam kul thung ngi yang yu mata yang yu pum thol kthi dat roni me, ung mni khat na thok niti kjing thang ngi atlaidon in sa va yan pkhel da mpduk ni jingsun kvei rui rui ji kthi dat roni me. Malam 5. Nani teden preva Mukpu Rinpu do piik sak akhu paam thu mata akhu pi thun ni tplaan na tlaidon klo roni me. Malam 6. Pdainu naan Mukpu Rinpu mma mming kdar nara ndo ksolra mun authu tplaan na tlaidon ava kjing tha knim tlak rui rui le nani Ijip paam thungki akunsun naan thang ava kat thung ngi ado don sak raan. Malam 7. Ungta Mukpu Rinpu do ksolra mun thu nani van vai inti don le amal sap raan ungu mpduk ni jingsun rong ngi a inthan va ti iro naan de. Malam 8. Mleija nit truk lik thung va nani yang yu tak thenpen dati mal naan di ungu mni tkiu na nit va ava Mukpu Rinpu kchiir nit mkurthut leiji ava nit va nani nong ado lo in roni me. Pau bul savan klum. Malam 9. Nani arven tkiu ado tai raan ungta nani chapar krip thuni tangkep ha aplak thok in nitik thun da mnit tai da arven tkiu va ado purkhil raan. Malam 10. Audilli aven rek thungki kmal ava Mukpu Rinpu suthat adut piik sak in akhut thungki lemna sla adut thlai in ava ngi Mukpu Rinpu hin nani ado thlot raan. Malam 11. Ungta na ava nit va nani Mukpu Rinpu angi asanu asapa rek in asra or en snu psel akhu paam thungki Livai mii rek naan thung ngi kpal sak mal mii rek mii khunu rek le sra or nau rek mkheng thu Mukpu mma mming kdar nara ndo ksolra mun thu thleng kurkuk inti don le amal sap raan. Malam 12. Naanni mpha khat thu Egypt paam thu su ore pal in bin phak inti don le hava nonat rek ka thrade ki danda da thlot raan. Dilkor kmal. Malam 13. Ungta naanni cha som le rik rau thei apun kom dok in le mnit tkiu na lik thungva dilkor kmal tlo nandi. Ungu naanni kmal atlot in pha thungva kanpa ngi asanu asapa rek in, asra or rek in, snu psel Levi mii rek, mal mii rek, sra or nau rek, le mii knu rek, akhu paam thungki mii mkheng thu kurkuk da kanpa sap pi amal raan. Malam 15. Mleija hava nit tkiu lik thungva Mukpu Rinpu mma ming kdar nara dok chol dok mun thungi naanni Mukpu Rinpu angi thuk kurbuk da amal sap raan, mleija naanni nong adalo in kheng thu Mukpu Rinpu ngi sutha jupi chaan donle knem mi arkun chnandi, aulei kchiir kurchin sap da akan pat cha raan. Malam 16. Ungta pselpa khimkhei mma dok chol ra mun thu kum khat thung ngi vei kdum pang chat da Mukpu Rinpu angi ktar det chnandi. Tplan na jang juk ta thenpen kmal, chavan kumren kmal, dilkor kmal, ava nit rek thungva naanni khut mje sang ngi Mukpu angi kleng ro ni me. Malam 17. Kleng mii khimkhei va naan hin Mukpu ngi Rinpu ngi sutha dot pi sa in til troi dop chaan ja dot troi or donle kleng ra. Pabul rin kinrit dopin soi. Malam 18. Mukpu Rinpu dopik sa sati dil troi ktriel mii rek le mnong tlora va khu kutai mii ksolda aduthik raan ungu mmaan avangi rin kinrit ktrieli dok ktriel na raan dok ktriel raan. Malam 19. Naanni thi permal dok dok da kinrit e krep da ksen sui tlo da tuprut ti mmaan sumchai alang da lam lele tha ktriel ro ni me, mleija tuprut sirchang sumchai ksing mii rek mik tot sdat kinrit ava mdatlot knul thira. Malam 20. Kinrit ungu kinrit dat ava naanni ada troi raan tidita Mukpu Rinpu dopik sa paam thu nol hlit da pal chnandi. Malam 21. Ungta ungu naanni Mukpu Rinpu sulbur asak in pha thungva marveli Asera ding pur ro ni me, ungta naanni Mukpu Rinpu dok der cha kchu da trun in ro ni me. Valim avangi tuniki Nowlam Knowl Maa 16 prcham ina ktua vaksi laaika prcham kriya sukin ken pan kung Jisu suthat na jupi san sa Jisu mingi. Amen.